Uhgɨn ne Pal. Nian tepət nuwəh rəkɨs, itəm Iesu təməsairən əh, netəmim mɨn rəha Uhgɨn, ilat kəmotətuoun məmə koatol natɨmnat mɨn nein itəm təsahmenən. Netəm mɨn əh ilat kɨnotətuoun məmə okotas inu lɨlat motəfak kəm i uhgɨn pɨsɨn pɨsɨn mɨn, u narmɨ nat mɨn əm. Nərgɨ narmɨ nat u, Pal. Netəmim rəha Uhgɨn kəmotol məmə Uhgɨn nɨki in təmahmə təmahmə, məto-inu ilat kɨnotiləkɨn rum məlkələh mɨn neen e tɨkəmkəmɨn nɨg mɨn, moatəfak əikɨn kəm narmɨ nat. Kən ilat moatoh nəsualkələh mɨn rəhalat moatos-ipən kəm i uhgɨn əlkələh mɨn, tahmen-pən e nos-ipənən kit rəha nəfakən kəm i uhgɨn u rəhalat Pal. Məto noan məsɨn əm ilat netəmim rəha Iərəmərə Uhgɨn, itəm koatətəu-pən əh Uhgɨn. Kən ilat mɨn, nɨkilat təsagienən o nolən mɨn rəha netəm mɨn u, koatol nolən tərat. Netəm mɨn u itəm rəha Iərəmərə Uhgɨn, kit u nərgɨn u Elaija. Nian kit, Elaija in təmaun-in məmə netəmim okotuwa kitiəh. In təmaun-in netəm-iasol rat mɨn, ne netəm mɨn u itəm koatuarisɨg-in uhgɨn eiueiuə u Pal. Kən Elaija in təməghat əskasɨk kəm ilat məmə Iərəmərə Uhgɨn əm, in Uhgɨn pahrien. In pɨsɨn əm in Uhgɨn pahrien. Elaija in təmətapəh-in nətapəhən kit. Tahro itəmat nakotuarisɨg-in uhgɨn u, uhgɨn əkəku e nian kitiəh? Okəmə Uhgɨn əm in Iərəmərə Uhgɨn pahrien, təvɨr məmə nakotətəu-pən in. O onakotətəu-pən Pal, uhgɨn əm in uhgɨn pahrien, itəmat onəkotətəu-pən. Məto netəm mɨn u kəsotən anakit ne kəm i Elaija. Kən Elaija təmətul, in təmən-ipən kəm ilat rafin məmə, Io, io iatətəu-pən Iərəmərə Uhgɨn əm e nɨkalɨk ikɨn. Netəmim ilat 450 itəm koatəfak kəm i uhgɨn əkəku u Pal. Ekolkeike məmə netəm mɨn u rəha Pal ne io, itɨmat ekotos-ipən nəfakən kit tuwɨn kəm i uhgɨn. Ilat okotos-ipən nəfakən kit rəhalat tuwɨn kəm i uhgɨn u rəhalat, tahmen-pən e nos-ipənən kit rəha nəfakən tatuwɨn kəm i uhgɨn rəhalat u Pal. Kən u io, o iakol mɨn rəhak nos-ipənən tuwɨn kəm i rəhak Iərəmərə Uhgɨn. Elaija in təmatəkeike matəghat məmə, Itəmat onəkotos-ipər rəhatəmat nos-ipənən rəha nəfakən motələhəu-pər e tui nɨg, məto nəkotosələhəu-pənən nɨgəm lan. Kən itəmat onəkotaun-in rəhatəmat uhgɨn əkəku, məmə itəmat uhgɨn rəhan. Io, io iakaun-in rəhak Iərəmərə Uhgɨn, məmə io rəhak Uhgɨn. Kən kotəplan məmə uhgɨn pəhruvən in otahl-ipa nɨgəm tuwa mus rəhatat u nos-ipənən itəm koatos-ipən, məmə tahmen pe rəhatat nəfakən tatuwɨn kəm in. Etəm təmahl-ipa nɨgəm təmuwa, in un okəplan məmə in pahrien in Uhgɨn, kən okəfak əm kəm in. Nian netəm mɨn u kəmotatɨg e nian əh kəmotəto, kəmotən məmə, Inu in suatɨp wɨr pahrien kit məmə okotəplan-tu məmə pah un in tatən nɨpahrienən. Netəm mɨn u itəm koatuarisɨg-in uhgɨn eiueiuə u Pal, ilat kəmotos-ipər rəhalat nəfakən tuwɨn kəm i Pal. Nian kɨnotos-ipən rafin agɨn rəhalat nos-ipənən tənuwɨn mənətul matɨp məmə okotəfak, kɨnotətuoun motəghat əfəməh motaun-in Pal. Netəm mɨn u kəmotaun laulaugən agɨn əh, kəmotaun-in Pal motasək, məto in təməsəton ilat. Kən suah u Elaija in tɨnətuoun mɨnatəghat ausit e lat məmə, okəm naka Baal in tatol wək kit, okəm naka in tətapɨl. Otagət əfəməh məsɨn mɨn. Kən netəmim rəha Baal kəmotagət əfəməh məsɨn mɨn. Ilat kəmotagət əfəməh, moatətɨpətɨ-pər, motapəkol e rəhalat nəfatə itəm kəmotiləkɨn moatos-ipən məmə kotəfak ikɨn kəm i Baal. Kən ilat moatəte moatətarərəh nɨpətɨlat mɨn e naip. Məto uhgɨn u Baal təməsətoon o təməsolən rəhalat nəghatən. Məto-inu suah Baal in rəhan nəsanənən tɨkə. Nian netəm mɨn u ilat rafin agɨn-əh kɨnotəpou, ko kəsotol mɨn e nat kit mɨn, Elaija təmətul. Kən in mɨnatol əpen-əpenə rəhan nəfatə o nos-ipənən rəhan nəfakən ikɨn. Netəmim rafin kəmotuwa iuəhkɨr moatehm wɨr Elaija. In təmiləkɨn rəhan nəfatə mələhəu-pər rəhan nos-ipənən rəhan nəfakən. Təmələhəu-pər e kəpiel itəm təmiləkɨn. Kən in təmil mɨn nɨpəg kit mɨtəlau lan e rəhan nəfatə. Kən in təmən-ipən kəm netəm mɨn u məmə ilat okotətəl mɨn tram kuwɨt e nəhau kən motiuw-pən tər e nɨmɨl itəm kəmotel e nɨkalɨ nat əpələ nəfatə rəha nəfakən rəhan. Nian kəmoto rəkɨs, Elaija təmən-ipən kəm ilat mə okotol mətau kɨsɨl. Okotahtəg-pən nəhau e nɨkalɨ rəhan nəfatə. Nian netəm mɨn u kɨnoto rafin wək u itəm Elaija təmən, nɨg mətu rəhan nəfatə təməpɨlɨt pahrien. Kəpiel mɨn rəhan nəfatə kəmotəpɨlɨt pahrien. Nɨpəg itəm Elaija təmən kotel təmər wɨr e nəhau. Kən etəmim rəha Uhgɨn u Elaija in təməfak-pən kəm i Uhgɨn, matən məmə, Iərəmərə Uhgɨn, ik onəkol məmə netəm mɨn u okotɨtun ik məmə ik əm ik Uhgɨn. Onakeike mol ilat kotɨtun məmə io əm io etəmim rəham. Io iakatən nəghatən pahrien mɨn. Io iakatol əm nəwiam. Nian kitiəh mɨn əm, Uhgɨn təmahl-ipa nɨgəm teiuaiu e neai, mus nɨg mətu mɨn, kəpiel mɨn rəha nəfatə kotol nəmtap. Kən nəhau itəm təmər e mɨtəlau e nəfatə kəmotəmiəg. Nian netəm mɨn u kəmotəplən natɨmnat mɨn u, kəmotəgɨn, kəmotəgɨn, motən məmə Iərəmərə Uhgɨn, in Uhgɨn pahrien, in pɨsɨn əm. Kən ilat kəmotuarisɨg-in mɨn Uhgɨn, motən nɨpahrienən lan. Məto netəm-iasol mɨn rəha uhgɨn eiueiuə u Baal, itəm ilat kəmotəghat ausit e netəmim rəha Iərəmərə Uhgɨn, Elaija ne rəhan mɨn netəmim kəmotəmɨk ilat motuwɨn motohamnu rafin ilat. Rəhak mɨn netəmim, namsu u təmɨsɨ-pən e nəghatən rəha Uhgɨn. Namsu u in nɨpahrienən. Nat u kəmol aupən aupən. Məto roiu ne nəman tepət ne nɨptan tepət koatuarisɨg-in uhgɨn eiueiuə mɨn itəm kəsənəmə ilat Uhgɨn mɨn. Netəmim nein koatuarisɨg-in uhgɨn u kəsənəmə Uhgɨn pahrien, itəm koatəmɨk narmɨn rat mɨn əm tatətɨg e lat. Netəmim kəsotɨtun agɨn-əhən məmə Setan tatol neiueiuən rəhan mateiue-in ilat. Setan in etəmim kit in tɨkɨmɨr rəha Uhgɨn. Nolən rəha nətəu-pənən uhgɨn eiueiuə in nolən kit təsətuatɨpən e nɨganəmtɨ Iərəmərə Uhgɨn. Kən nolən tol nəhlan in tol Uhgɨn nɨkin təsagienən. Uhgɨn tɨnəmən rəkɨs məmə in pɨsɨn əm in tatos nepətən. Ne narengmen itəm taprəkɨs-in narengmen rafin agɨn. Məto təsuvən Uhgɨn tahlipa narmɨn rat mɨn ne netəm mɨn u itəm koatos nəghatən rəha neiueiuən. Itəm kəsotətəu-pənən Iərəmərə Uhgɨn otərakin-pən ilat e nɨgəm asol. Uhgɨn in otol nalpɨnən kəm i netəm mɨn u koatuarisɨg-in narmɨ nat mɨn ne uhgɨn eiueiuə mɨn. Ne netəm mɨn u itəm koatəfak kəm iərmɨs mɨn o koatol natɨmnat mɨn rəha nərɨk, nərəkɨn e itəm ne nolən mɨn tepət rəha nəratən. Uhgɨn e nian əh in itəm təmahl-ipa Nətɨn Iesu tuwa e nətueintən. Okəmə kotolkeike məmə kotɨtun məmə pah u Nətɨn, inu Iesu Nətɨ Uhgɨn. In təmuwa e nətueintən u. Netəmim kəməsotolkeike in, kən kəmotoh in. Motahtɨ-pən in e nɨg kəməluau. Məto nəghatən rəha Uhgɨn təməgətun wɨr məmə Iesu, in Nətɨ Uhgɨn. In təməto tərat kən təmɨmɨs məmə Uhgɨn təsolkeike məmə kitat netəmim rəha nətueintən okəsotosən nalpɨnən rəhan Uhgɨn. Uhgɨn təsolkeike məmə kitat kotuwɨn e nɨgəm asol u katən məmə hel. Iesu in otos kitat kotuwɨn əpəh e narəmərən rəhan nian kitat okotɨmɨs, okəmə kitat koatən nɨpahrienən lan. Ətəu-pən inu roiu, məto in pɨsɨn əm in nɨpahrienən. Iase in məmə in otafəl rəkɨs rəham nolən tərat mɨn itəm nakatol u roiu. Kən Uhgɨn in otos-irəkɨs ik e nəsanənən rəha napinəpən ne nəsanənən rəha iərmɨs mɨn. Məto-inu Uhgɨn pɨsɨn əm in Uhgɨn pahrien. In Uhgɨn itəm rəhan nəsanənən iahgin, ne rəhan nolən in təwɨr pɨk agɨn əh. Əwəh. Iakəghat-in nəghatən asol, inu tatəghat-in məmə nəgɨnən tatiet ia e nəmegəhən rəha suah kit nian in tatuwa məmə tatɨtun Uhgɨn. Nəgɨnən, nian natəlwək e napinəpən, tahro, natəgin min nulan? Okam naka. Natəgin iərmɨs mɨn? Okam naka. Kahuvte kit tatasək iuəhkɨr o rəham nimə, kən ik natəgin məmə kahuvte in tatos-ipa nəmtətin kit kəm ik ne rəham nəsualkələh. Okəmə hargin noanəpenɨg kit ikɨn kahuvte tatasək ikɨn, io kit, ik natəgin nərɨk o kəp? Natəgin nat pah mɨn o kəp itəm koatərəkɨn netəmim, tol məmə inu sum mɨn itəm koatos nəratən mɨn mə nərɨk? O ik natəgin pɨk netəmim itəm ilat kotəmə okotoh ik ne rəham nəsualkələh e nəratən mɨn əh mə su, noanəpenɨg rat mɨn rəhalat? Natəgin iərmɨs o kəp? Tahro, ik nakolkeike məmə onakəsəgin mɨnən natɨmnat mɨn u? Io kit, nakolkeike məmə rəham nəgɨnən otiet lam kən məsuwa mɨnən? Okəmə nakolkeike nəhlan, ik atətəlɨg-in wɨr io. Iatos namnusən təwɨr kit rəham e nətəlɨgən mɨn u məmə ekən kəm ik. Suah kit nərgɨn u Iesu. In tatos nəsanənən mɨn rafin taprəkɨs-in natɨmnat mɨn rafin itəm ik natəgin ilat, natɨmnat mɨn rafin itəm tatol rəham nətəlɨgən ne nɨkim tatərat pɨk ron, kən matətəlɨg-in pɨk, məruru napulən wɨr ron. Suah u Iesu, in təmol wɨr netəmim tepət e rəhalat nɨmɨsən pɨsɨn pɨsɨn mɨn. Kən Iesu in təmol wɨr mɨn netəm matəlgɨlat ne nelkɨlat ne tərat, kəmototo təwɨr kən kehm mɨn nat. Iesu təmol wɨr netəm kəsotəghatən, netəm nelkɨlat ne nelmɨlat ne təməfaiu-əfaiu kotəwɨr mɨn. Netəm koatɨmɨs, təmosmegəh ilat. Əwəh, Iesu rəhan nəsanənən taprəkɨs-in nɨmɨsən rəha suwɨt. Etəmim naka u? Iesu in Nətɨ Uhgɨn pahrien. Uhgɨn təmahl-ipa məmə otasitu lam. Nat wɨr e namnusən u məmə Iesu tolkeike pɨk ik məmə otasitu lam. Iesu in tolkeike məmə otɨləs-irəkɨs ik e nəsanənən rəha Setan itəm tətaskəlɨm mətain ik e rəham nəmegəhən. Kən Iesu tolkeike mɨn məmə otɨləs-irəkɨs mɨn ik e nəsanənən rəha sum mɨn ne narmɨ nat mɨn itəm kotolkeike məmə okotrəkɨn ik e nəsanənən rəha iərmɨs mɨn. Uarisɨg əm Iesu, kən tasitu lam. Onakəkeike mətul matɨp nian rafin o nos-ipənən rəham nəmegəhən kəm in. Iolɨk, nɨkim otəkeike magien əm o nəuhlinən ik e rəham nolən rat mɨn, kən mətəu-pən Iesu. Kən ik onakəkeike mɨsiai-in Iesu, o mətapəh-in Iesu tuwa matɨg e nɨkim, kən mafəl rəkɨs rəham təfagə rat mɨn. Iesu tɨtun nafəl rəkɨsən rəham nolən rat mɨn, məto okəmə ik onakətapəh-in. Nian Iesu tatuwa iolɨm mɨne iərəmərə təwɨr rəham, ik onakehm məmə nəmegəhən rəham rəhan əh-ikɨn nəsanənən. Kən nəmegəhən rəham in təwɨr taprəkɨs-in nəmegəhən itəm nəmətatɨg lan aupən. Roiu əh, ik onakolkeike Uhgɨn taprəkɨs-in məmə nəmatətəu-pən əm rəham nəghatən aupən. Roiu əh, nəghatən rəha Uhgɨn tətasitu lam e Paipɨl. Io kit, ekən kəm ik e 1 Korin tatən məmə, lapɨn e enrauiən mɨn, Iesu təsəpəsən ik. Okol Iesu təsegəhan-inən Setan tərəkɨn ik. Nian Iesu in rəham iərəmərə e nəmegəhən rafin, aluin nɨkim təsəht pɨkən məmə nat kit otərəkɨn ik e rəham nəmegəhən. Narmɨn rat mɨn, o su mɨn, o netəm koatəmɨk nərɨk, o netəm koatol noanəpenɨg. Iərəmərə Iesu rəhan nəsanənən in taprəkɨs-in nəsanənən rəha netəm nat mɨn u. Iesu tənol win rəkɨs e nəsanənən rəha narmɨn nat mɨn u. Okəmə narmɨ nat mɨn u kotuwa məmə okotərəkɨn ik, iolɨk o io kit, aun-in əfəməh Iesu, kən in otasitu lam. Nian kitiəh mɨn əm, narmɨ nat mɨn u okotagəm rəkɨs lam. Narmɨ nat mɨn u, inu su kit, nerɨk kit, noanəpenɨg kit, rəhalat nəsanənən tɨkə məmə okotərəkɨn ik, okəmə Iesu tətatɨg e rəham nəmegəhən. Io kit, okəmə rəham nəmegəhən tətatɨg e nelmɨ Iesu, in tətatɨg nian rafin itəmlau min, kən matətul matɨp nian rafin o nasituən lam. Kən nian rafin Iesu tatehm wɨr ik e rəham nəmegəhən. Nian itəm nəmətapəh-in Iesu tuwa matɨg e rəham nəmegəhən, nian kitiəh mɨn əm tahli-pa Narmɨn rəhan tatuwa mətatɨg e nɨkim. Kən okəmə Narmɨn rəha Uhgɨn tətatɨg e nəmegəhən rəham, Setan ne narmɨn rat mɨn rəhan koatəgin məmə okotuwa iuəhkɨr ron ik. Məto-inu Setan rəhan nəsanənən təkəku, təsəmen-inən e nəsanənən rəha Iesu. Okəmə Setan tolkeike motərəkɨn ik, otaupən mətapəh-in pitən o Iesu, məto-inu Iesu in rəham iərəmərə. Setan okol in təsaupənən mol nat kit lam, okəmə in təsətapəh-in pitənən o Iesu, məmə Iesu in otegəhan-in in məmə otek ik. Io kit, tatəgətun nat kitiəh əm, məmə Iesu in tatos nəsanənən mɨn rafin. Iesu əm in tatos nəsanənən mɨn rafin o nos-ipənən nəmegəhən itəm namnun tɨkə. Nian onakɨmɨs nian kit, kən muwɨn matɨg itəmlau min əpəh e nego e neai, matəto təwɨr nian rafin namnun tɨkə. Afin-tu John 3 verse 16 mətoarus-pən 18. Rəhak etəmim, iatən nəghatən pəhriən kəm ik. Os-ipən rəham nəmegəhən kəm Iərəmərə Iesu Kristo. Pəs in otos-irəkɨs rəham mɨn nəgɨnən. Əsəpəsən, os-ipən rəham nəmegəhən kəm Iesu. Iesu əm tɨtun nasituən lam u roiu. Ətapəh-in məmə in otuwa mərəmərə e rəham nəmegəhən. Afin-tu John 6 verses 37. Uhgɨn otasitu lam nian natətəlɨg-in nəghatən rəhan. Okəmə nakolkeike nɨtunən nəghatən rəha Uhgɨn məsɨn mɨn, uwɨn mehm etəm-iasol kit rəha niməfak, pəs in tasitu lam məsɨn mɨn. Uhgɨn tasitu lam.